राम राम जी किसान मित्रां, राम राम जी मित्रां ने। मैं जीवाणा से नरिंगा राम चौधरी। तो रेगुलर हम हमेशा वहाँ पे वीडियो बनावा, रखो के खुशखबरी, लेकिन आज खुशखबरी नी है, आज बहुत दुखद खबरी है अनार रे वास्ते। तो वो वीडियो है कि यो रेगुलर थे हमजो जी, मत हमजजो। वो वीडियो थे हलका में लीधो तो फोड़ा पड़े तो फिर पड़े अनार में। तो मित्रों, आपरो माल सोमवार रे दन 250 रुपया बॉक्स में, मतलब 10 किला में 250 रुपया, मतलब 25 रुपया किला में सोमवार रा टूटा। आज जे मंडी खुलनी है, लेकिन हमारे पाड़े इंफॉर्मेशन, मैं कोई मंडी री इंफॉर्मेशन नहीं देता, आ थोरा में गलतफहमी। माने सुबह बहुत मारे गोडे कानपुर रे, यूपी रा नंबर है, बेंगलोर रा नंबर है, हैंटर रा नंबर है। तो सुबह मैंने फोन किया तब 100 रुपया आज बॉक्स रा फिर डब्बा में टूटा। तो मित्रों, वेपारी रे लॉस आवे कदरो, वेपारी डरे परो। तो हमें आपण काऊ करनो है? आपण यूं नहीं करनो, धाबा दीबा में हड़बड़नो नहीं है। अरे, अरे की भाव उतरे न माल खूंटो तो थोड़ो माल आवे न पड़े, ये हाट रे माथे, एकोज याद राखजो। हमें आपण आपरा अर्जेंट माल फाटतो है तो अलग बात है, आपण 5 रुपये देणो पड़े। नहीं आपरो माल फाटतो है तो 4 दन लॉक कर दियो माल। मित्रों, अगला सोमवार तक आप लॉक करो माल, आपरी मार्केट ठहरी रही है। और मार्केट गिरी 1 रुपया तो वेपारी गिरावे 5 रुपया। तो मित्रों, जो मार्केट में आपरा माल 150 रुपया में बिकता था, वे माल मित्रों आपरा माल सपा 100 रुपया में आई रहा। तो थोने हाथ जोड़े ने विनती है, काचा पाका माल लावता वे थोड़किया ढबो, और थे ने ढबिया अने टोलियों में उतावल कीदी है कि मारे तो परो वकेन, बीजा रे काव है, मारो वकेन मोनियाल परो, बीजो काव है, जो धाधूं परो मचाइयो। तो मित्रों, है जो मार्केट आवे अने आपरी 350 री गोटी हाइट माथे आवणी है तो आवणी ज पड़ेगी। तो हाथ जोड़े ने भाई थोने अरज करे, थोड़की धीरप राखजो, उतावल धाबा दीबो मत करजो। कोई भी मंडी हो, मार्केट एक मंडी थी नहीं रहती है। वण मंडी में उतरी है न वण में उतरी है न, मार्केट पड़े ना ऑल ओवर इंडिया री पड़े। और अंतर्राष्ट्रीय मंडी है, मोटी मोटी, बार माल जावे है, वा भी मार्केट पड़े। मार्केट पड़े ना, घणी मार्केट तम तम री। लेकिन मित्रों, जिको रेगुलर वेपारी काव हुवे कि हर बॉक्स में पीया कमातो हुवे न, तो वेपारी छाती ठोके ने खरीदे परो माल। वेपारी रे घाटो पड़े न, तो वो कौन कहे जी आपण की अफवाह पड़े परी में। पछे वो व्यापारी जबान नी खोले पछे वो। तो मारो सभी थोने भाइयों ने हाथ जोड़े ने विनती है कि आपरो अर्जेंट नहीं होया तो अगला सोमवार सुधी माल रे ब्रेक दीजो। अतरो फरक है, ज्यादा फरक नी है। थे अब टोलियां आवे रही है, आप जीवाणा में 1000 टोली के 800 टोली, तो उन्होंने 500 माथे लावो तो आपरो मंडियो पाछो परो बाजी। तो आपरा किसान भाइयों ने राम राम है। वीडियो हलका में मत लीजो, हलका में लीधो तो फोड़ो पड़ेगी। जय जवान, जय किसान, जय राजस्थान। मंडियों खाली पड़ी रहनी चाहिए।